Ramesh Kumar, head teacher of Coboi Sanatan. Around 5 o'clock, I was with the people here in the evacuation center. Myself with all my staff who are in the quarters. So together, 60 people were here altogether. So around 5 o'clock, the cyclone started, eh? So some people were in the wooden building. When one 4x4 like this came from the ceiling, it nearly killed one child. The child was just sleeping, small, 2 weeks baby, eh? It was just sleeping, and the 4x4 just fell beside. So from there, then we ran. Yeah, he was also with us, school vice president, eh? And then they shouted, screamed, and then we went for help, and then we brought them to the concrete building that side. And then we stayed there around 6 o'clock. You know, like, these verandas started to break, eh? Portion by portion, eh? And then it went that side, people were screaming, crying, shouting, eh, for help, eh? But somehow or the other, we managed to save them, eh? The 30? Oh, there are 30 people in this one here. Oh, so there are 30 people in here. Chainsaw काट रहा। So you cut this, you brought a chainsaw. But फिर ये लगा दे तारो मत बरावा सके रुका के सब दौड़ दौड़ लेके आवे हुआ। So he cut this so that you go underneath. So the building started shaking. So they go out from here, went to the other building. हमारा नाम देवचंद है, मैं दोम्बोई में यहाँ रहता हूँ और वाइस प्रेसिडेंट है स्कूल के, हम यहाँ सब टाइम देखभाल करते। ई तूफान शायद अपन जिंदगी में हम लोग, 53 years के आदमी हम हैं, ई रकम तूफान हम अपन जिंदगी में कभी नहीं देखा रहा। इतना भारी ताकतवर तूफान रहा, थोड़ी देर रहा, 4-5 घंटा का चला, बहुत भारी फोर्स रहा। वो तो हम लोग रहा, हम तो मास्टर साहब जानते हैं, हम लोग प्रार्थना करो, चिरौरी करो, ई तूफान कोई रकम से आस्ते से निकल जाए, कोई आदमी के मौत नहीं हुए, बच जाए, अच्छी तरह से जाए, घर नहीं रहे, फिर बाद में बनाए भी लेना। But सबको चीज़ को रो नहीं, आदमी रोए फिर रो नहीं। शायद 1 घंटा और रहती, सब चल देते, नहीं बचा। वो कौन तरफ से है, सर? ये हम लोग के हवा ई मारिस, तूफान तो ऐसे नीचे से गए ऐसे ना, चढ़ाला कुतु जाए, but हवा हम लोग के ई फुल टाइम, ई मारिस ऐसे, ऐसे घूम के फिर ये मारी, तो एक टाइम सब घड़ा उखाड़ चला गया। काफी रात तक सब डरते रहा हम लोग। कितना जन रहा यहाँ? यहाँ लगभग 50 to 60 आदमी रहे, 60 ना, सर, 60 ना, 60 आदमी रहे। छोटा बड़ा सब मिला के, छोटा बेबी भी रहा, 2 हफ्ता का, मगर इतनी बड़ी लड़की है, छोटी वाली, वो संगे लपेट के भागे हैं सब ना। एक काम रहा, हम लोग के निकाले, ट्रांसफर करा, हम लोग ई रूम से ई रूम कर रहे हैं। सब टीन उड़ा था, देखा है, लोहा पोस्ट पड़ा है। पहला लोहा पोस्ट ये गिरा है, फुल्ले का पोस्ट रहा। वहाँ टीन उखड़ा, इसके ऊपर से आके माई से पोस्ट, वन पोस्ट के नीचे तले बड़ा स्पिन पे। वो लकड़ी गिरा है, मोटर खड़ा है उसमें। वहाँ उधर लकड़ी गया, खड़ा हुआ। धुआं ऊपर से मारी, वहाँ लकड़ी छेद के, या तोड़ी, यहाँ गिरा है। But मोटर हम सेफ बच गए। मोटर नीचे चला, और बाकी लोग मोटर सामान नीचे रहा। बड़ा लकड़ी सीलिंग में से निकला, लकड़ी कहाँ गया? रूफ के रहा? वो धुआं लकड़ी का, ये जो वो कोई बनाया। वो उठाए, वो एक धुआं उड़ा, ऊपर मारे, धुआं छेद गई है, या तोड़ी, यहाँ गिरा।